Martinus Tandiongan, pengurus AMAN Malimbong, ma'di duka dikuko mati'na to parenge' lan mai Pasang. Tabe' lako kita sola nasang, angga mairi', iatu la kuparampo lako kita sola nasang, sungsanna pira-pira mo tu komunitas adat umpokadai, dikua iate batu talu lalikan, kua didukung moto, na diperdakan. Ia kemua diperdakan raka secara umum, diperdakan raka secara masing-masing wilayah adat. Yang kedua, umba la tapuang pokadai te massaung anna to ma'pasilaga. Umba nanai napiran. Ya, tapangai umba nanai napiran na diposara. Saba' ia ditiro totemo dikua bulangan londong. Anna iamo kumekutana na umba nanai napiran na diposara disanga bulangan londong. Kemudian ma'pasilaga. Den nono totemo dikua petarung. Aku te pamanguranna la mekutana, ada' raka to. Ya. Yang ketiga, tabe', mudah-mudahan sala te kupokada, tapasimai. Den tama pokada Bapak Pendeta nena', menaruh waktu, kutanggapi dengan serius bahwa iake dikua liturgi perayaan almarhum masa hidupnya. Enna ia la dipokada to, dikua masa hidupnya, enna pa'massaungan, na dipassaungan ia sekalipun Sarani atau Salla. Menurut aku, na pira-pira pa to tu la dipokada. Imam dolo to. Kemudian, den duka mo pokada nena' tu dikua umba nakua te pelanggaran-pelanggaran ada' jo salian tondok Lepongan Bulan, sekalipun diperdakan nako tae' na la iatu saba' jo daerahna tau. Moi to mane rara mangari. Dadi samma'i bogi, onna ma'bado komiki, ia duka tu singgina, nalendui ma itu langi ilangan. Oh, jadi umba la tapakua tu kita, 32 komunitas adat, na ia duka tu pokada deku nina pira-pira kumua iate kedaerahanki. Umba la nakua AMAN, tabe' lako sia Ibu Ketua, tapamisai painan, apakah perda bersama atau umba la nakua? Saba' susi sementara kombongan kinde 21 wilayah adat. Na sementara de, umbai na besar. Non balik kompas damu, jadi iamo tu kuparampo kita sola nasang, kemudian ni mani te ulelean. Taun nanai nanna, oh, tala ia mane to, na ia tala tapamelona to Lepongan Bulan, tapake solana. Kan lo harus semangat. Harus semangat. Berikut banga.